Nungi nga ma me ko. Hai ya muri ko ram no. Ni muri dan. Dara dara da next ko sim sim. Nago mi yo chama. Tepe tepe kumo atu tepe pa, oya senmo yane noko. Tuwe si tao. Halo yo kage nyama lalo. Kuidang ke buwa do harala. Kiu maram pura bus niya. হৈছে, হ'ব লাগিল আ। Mane luchi luchi talo nan yo lulindo sa do na. Scrutiny ate adha ghanta pa lelu dola lu to mon lu. Atu dus dola len motor. Ajira. Kiri waron si tadi mara ato. Ho, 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 ho. Kene, kene, kene. Boine, boine. Era. Pasa, pasa. Holo, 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 ho, abu numa sito ho, abu to. Holo la sito ya kuwa. Karalak na ko niya, ako na. Talak, karalak na. Ano, ano? Ma pore kao. Sakajo kure him hinkal do tono. Edo. Very good. What? Very. What is your name? What? You are very good girl. Iyo. Ngun sila ko, sila ka na sila ko na. Ocha, ocha lang. Hello. Aki no, no. Mai aki no.